Rasam bam kat anui kian samai ke. Anui kian samai rabe ne Zakaria 9 gu 9 sambam. Hei, Zion puimi gau, ning sui de sang zu lau. Hei, Jerusalem puimi gau, ning ran kechi ngkiak chu lau. Ni, ning gu heguang ning dage wang la de lei. Keduibe benai kengambe je â pa ze de lei. Kechei lui tew zai hekun merang ne chingchu, hekun poine hekun merang ne ching ge zeu. Chize roi lei. Namai i sai rabe zene Palm Sunday. Jisu du a guang mak lei. Juda me aya anui wang pei mak lei. Nage penui ne rang lei. Anui wang pei de lei. Su lei lei. Anui wang pei cha, pe dage ketuabe gu heguangpeu ru ruai du lau. Chi lei lei di. Ruage lau heguangpeu rang. Jisu dage. Jisu a, anui wang pei mak lei, rua mak lei ge, rang lei ne ge. Penui ne penui wang pei lei, rua dai lei. Anui wang pei ra cha, pe dage ketuabe gu heguangpeu ru di ruai du lau. Jisu zingambe ze tuage, angelme de klum lau, angelme de klum lau, heguang pei chu lu chu lu ze, ruage, hena dan zie nui. Ai lau, beda, wang pei chu ze rapeu da rua gai lau, rapeu. Hanggai, chai gai mak gau. Rapeu dage rua gai lau de lu na. Rapeu da rua gai lau, rapeu da rua gai. Sisi kihikme ze tu ze. Kihikme da tu ze. Rua gai lau. Beda. Wang pei chu ze rapeu da rua. Israel gene kelang lume. Israel gene kelang lu. Nang chei bam leu se da. Chei bam leu se. Nang chei bam leu se da. Chei bam leu se. Nang chu ri gai panggia gene. Ri gai panggia gene. Rua gai lau. Rua gai. Pe dage guang pei chu ze. Guang pei chu ze rapeu da rua. Pe zat leine ki bau leine. Zat leine ki bau lei. Kedei ge bam leine. Kedei ge bam leine. Kedei ge bam leine. Rapeu ngeu ze, tew ndi bam lau. Tew ndi bam. Rua gai lau. Rua gai. Pe da guang pei chu ze, rapeu da rua gai lau. Ready? David na! Hosanna! Hosanna! Tingwang sing gene wangkeu ze pei ze yi lau. Hosanna! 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 Anui peuze David gu heguang ram wangkeu ze pei ze yi lau. Hosanna! Hosanna! Tingwang sing gene wangkeu Heguang ze pei ze yi lau. Hosanna! Hosanna! Tingwang ze pei ze yi lau. Hosanna! Hosanna! Tingwang sing gene wangkeu ze pei ze yi lau. Hosanna! Hosanna! Mai i rasam kathai rabe ze Palm Sunday, abe lam ge kathai rabe lei. Manipur ge pie dezaine Orange Festival. Heze Pantrachi, Manipur ga ngki kuane komla, aibe komla chingi, ni ni lei. Zai Nagaland ge wang zene Hornbill Festival heu lei. Herengdi, herengdi ni heu lei. Zene namai ze Palm Sunday, Palm gu Sunday heze kani lei. Zene Palm Sunday, Palm, dekau du Palm de mei ze. Palm aize, pie beloa ge, English ge pie beloa ge, mi ba dei, napoinam pilo, aize mi ba, apau mi ba dei zu lei palm ku nui, apau mi ba kui, dictionary ge pie beloa, apau mi ba kui du ze, apau finger lei, apau finger mak pa, apau ze palm du ku, madau ge mi ba kui du ku, madau ge mi ba dei du ku lei, apau du ze du palm ku lei. Zene, kat ne aize palm de lei. Zene palm ze pezat kecham kecham lamui lei. Zene nui zie ku ge du, i kenu a kidapeu dege neu ai dege. Neupi, miau, miaupi, hebe ze, tegut chi ma, coconut du rang mei, hege. Ya, coconut tu chi ma lei ne, coconut tu ane neupi tew lei, kedai da dai di. Coconut te lei hei. Helu du Bible ge pie ge, palm gu pie dege madau ge, nchang tu ku, madau ge neupi ku lei. Heze, namai anui kethai rabe ze apau Palm Sunday. Kau ziegene Palm Sunday ku lau. Apau neu gu ni ma lei. Helu du ku ta debe Palm Sunday ku lau, be anui kethai ra lei. Anui kethai rabe ze Palm Sunday le. Palm Sunday ze palm ze, i ne ning aibe, i kaningbe da, i kaningbe ze. Bazar ge ling ai ze bambe, nine ting ne. Ling ai ze bam si ze palm, chi zene a lung chang lei. Leu du, a ba dei nai, apau pie ga nzua nzua, palm, ze. A ba dei ai lei palm da, aize lei palm da, ze nzua nzua lei ning dai lei. Zene mai Palm Sunday, hebe lamme, heki abe lei. Nangnui zu pie, zina kantaube chai sui rabe da, zina ntaube lungniau a gum, mâ ge ze nangnui ne a hangge, kelumchu di tau na, sau lei sau nta rabe da. Mâ kei ne, bam sia di tau na, sau lei sau rabe da. Leu du daubui tâne, i lei keda lube rang rabe lei. Bible bam anui pie beloa ge, Marka 11 gu 1 gene 10. Luk 19 gu 29 gene 40. John 12 gu 12 gene 19. Mathai 21 gu 1 gene 11. Apau lungge, namai Palm Sunday gu lam ge ra lei. Mâ ge ze nangnui ne reference lu nei ma hangge, Marka 11 gu 1 gene 10. Luk 19 gu 29 gene 40. John 12 gu 12 gene 19. Mathai 21 gu 1 gene 11. Chipau lungge, mai Palm Sunday gu lam ge rawai lamui lei. Zai i Bible ze heu, kua kedat ze heu sua mak ku lei, note lube ne rang abe lei. Zai i naka rasam sa rabe ze, Matthew gu gene base tew ngki lu sa rabe lei. Matthew gene raube tak gene anui pi rabe lei. I nzi nai nda nai du repeat tew bam da, zene pechai pena nangnui lei confuse tew mak ka hangge. Matthew, Mark, Luke, John, penui hangmedai hera sam raube ge ze. Jisu lam ge rau de lei ne ge, azangme dui hangmedai raube ze history ma lei, be ze chîng sa ma lei. Aige nui pi keu ge, kenu ge i Bible pi ge, keda lu hechaibe ge. Kesa ge bambe ke ke ga, ke ke bambe ke ke ga. Zene kesa double ro, hebe bam lei. Rang de lei, penui hangmedai ze. Jisu lam ge raube ze, Matthew ne namai ge, katebe i Matthew gene base lu na, Matthew ze. Jisu ane Judame guangpeu lei, King, Lion lei, acheu ze rau dibe ziegene, i Matthew gene base tew ngki lu rau lei. Zene, Davidbe ne nda nai Goliathbe du nchu sim ra hangge nchu kang kuai benai ge, pa kang mengeu kuai lei, kang mengeu kuai lu ze kang kat ne Goliath du sim mai lei. Chigum ze gospel medai la lei, mengeu ze nang de lei, i de lei. Chize nang i zene aize kia lube ze pat ze sim rabe de lei. Aize, Bible commentary ramme ne illustration tewbe penui ne sabe ta ge gum sa lei. Namai anui Matthew gene rau ra, a kia ra. Mathai 21 gu 1 ke. I kia ze kia keu. Matthew chapter 21, verses 1 to 6, i lu ke kiau lei. 1. Zai Jerusalem penui wang na di, wang na di ze Bethphage ge, Olive luage penui wangchang dege, Isua ne penui gu keneme hangna ze lang gai ze kena. Penai ze, ningnai ze teidabe kelu ’mbe tatchu lau. Zai, chige hekunmerângne keibe benai pepoine tei, pepoine petai ge bambe ningnai ngau gu lei. Chi kena ze heipat lu, a lambe gaupat lau. 3, mi gene ningnai ze mâ samneu leu zai â, heguang ne ai kena ze petâu ka'nnang lei, acheu be lau, dezai pa ne kelu ze lang gai gu lei, ze acheu bei de lei. 4, aize mâ neu, kemeu'mpeu ne rangbe ze tewpui gai ra hangge wangchang de lei. Mengeu, pie le lau, ningnui gu heguangpeu kecheiluî pung ze hekunmerângne chingchu lu ze ningnui dage wang mui de lei, ze Zion na'mpui dage rang be lau, kacheube sam zeu, herua. Dadege keneme tat ze Isua ze, Isua ne rangbe luigum ze tew de lei, ze lei. Aize Olive lu, Bethany, Lazarusbe ki gene Bethphage, Olive lu ge tatpat de lei. Lazarusbe du kechaibe gene kuam ringchu ai lu ze pa tatpat de lei. Tatpat ze Olive lu ze Jerusalem du pau dabe, sam gene aigene a ki ning hang tew ze pele kie nai perin dasa bambe gumme, ’ndung lu nai perin dasabe gumme, dasabe kelu, Jerusalem du pau dabe, mile ze 2 runne lei, mile ze, kilometer su ti mi lei ze lei, ze deu makbe ge wang de lei. Zai namai aize Passover mai lei. Namai ze Passover tew wa ziegene, nangnui lei chi lu gui lei. Temple heu lei, kane temple lak kerunne lei. Kedei peireige, Jewsme aikie ge aizeu ge lung ra bam lei stu, temple lak kerunne lei. Zene temple ge Passover tew rabe ziegene haimena wangdui de lei. Dau lu pui tane kilometer, mile, kilometer mak ge mile 20 gene, 20 lungge bambe leine Jerusalem ge wangduibe ze Passover tew lei. Zai Passover tew ra hangge wangdui ze bambe luage, anui wangpeu Isua Khrista ze pa chige gut ra hangge pa keneme hangna zu lang lei. Maybe Peter nai John ta lak lei, Bible ga rau sing ma lei, Peter lei John lei. Leu du keneme hangna zu lang aibe ze, lang ai de lei chau, nang nai Bethlehem kelu ge gut chu lau, Jerusalem kelu ge gut chu lau, gut dezaine hekunmerângne, pepui pepoine kie bambe ngau gu lei, chize hei pat lu ze hei wang lau. Zai nang nai hekunmerângne hei ze bambe luage, hangsame ne, chige ku mei ne, dekau tew ra lau, dekau hang lau, chau mei kie lau, neu leu zaine, heguangpeu ne pa nang lei, acheu gu lau. Dezaine kelu lei, hei ze pei gu lei. Chipau luigum ze, pat de lei, zai ze neu ai ge, lu ze, pei gai di ze, penui, wang de lei, tei lu ze wang de lei. Zai hekunmerângne ze daigum kau mei ze piebe lu, hekunmerângne i du ngau mak lei. Leu du hekunmerângne ze, kahame ki dictionary ge mâ ge piebe luage, hekunmerângne ze, pe zi tatbe kau mak lei. Kane, sam gene, heteigum, kemeigum ze, mâ ge hezi siabe sui ge teipeu la leu lei. Pa ze ka'nsunme kau lei, ning ai dege i kemei henabe luage reibe ning ai ge kemeigum kau bi lau lei, pa ze ka'nsunme kau. Kane, penui teibe ze, herei ga tei mak lei, hereitewbe ga tei mak lei, hereitewbe ga horse lei. Zai pau, hekunmerâng ze, hekun du ka'nzu lei. Zene Bible ting ge hekun ze, apau hekunmerângne ze, daigum tak tew tei mei be ge, i Bible pi su lak ka, Genesis 22 gu 3 ge piebe luage, Abrahambe Isak pe na Isak zu hera tew ra ngau tatbe mai ge, hekunmerângne ching ge, hesing ramme kai lu, hera tew ra ge mong Moriame tat lei. Pakenabe ne Exodus 4 gu 20 ge piebe luage, Mosa peramme du ’nri ra hangge Hera ne langaibe luage, penâu pename du hekunmerângne ching ge kai lu ze Ijipme hegî wang dai lei, ze wang lei. Zai Zakaria 9 gu 9 ge raibe ze, anui wangpeu Jisu Khrista ze hekunmerângne ching ge chu lu wang de lei, ze rau lei. Zai chigum ze namai hekunmerângne zu teipheu aibe ze, Hera tâtew ra, Hera kakellumbe luage tei ra hangge ngaube ge, nang I lei sui tat lu bui mei. Makai ne, miram a, peram pezatme chai ze kebang tew ze pelak gu lakbe ge hereitew ra hang ngua ra tatbe luage, nang I lei ze tat lu bui mei. Makai ne, anui wangpeu Jisu Khrista ne nang chu lei ze, kai a la pat, kai a la ni meta tew a, aige ni, ku zene tat ku mei, tat mak ku mei. Kane, aige hekunmerângne zu Jisu Khrista ne lei ze tei ku lei. Zai ’nda naige Muslimmepeu ’nzikum ge ngau di da, Muslimmepeu ne Christianme du challenge se lei. Nangnui a nangnui lung tew mak mei, Christianme du tewsa keu dibe ramme ze, pa misongga ze list kakeu lei. Kane azang gu list ka mak leine ge, mai nabe ge point kena rang aibe ge, Christianme du tewsa ze, nangnui lei WhatsApp ge ngau da lak lei, pastorpeu du pe pa ni ra lu lakbe. Zai Christian missionaryme ramme du tewsa tibe ra sap ramme seu de lei. Nangnui a gum bam ze neu mak kebam bam ra mei. Pakenabe ge, Manipur ge Hera ki tew ’nsia kam di ze nangnui a neu du mak kebam ra mei, ze neu kedai lei. Zene pakachumbe ge neu kedaibe ze, Assam ge namai hingde kai su lamui lei. Agum tew mak ra lei, si ge gumme tew mak ra, hingde kai ra rit lamui lei. Hei bam ne nangnui a neu mak ze bam ra mei, lei. Kane namai Palm Sunday gu study tewkeube luage, zai Jisu pa sabe samkie nai pa tâtew ning aibe luage, Rom ge du roi, Jisu ne zu rang lei. Nang teureime zu ’nggia lau. Nang chu ngau ai langme du ’nggia lau. Nang teureipeu hangge kellum mai bei lau. Nang hekum rui su lau, hekum mâ a gu lei. Gasu Jisu ne kethei ga, kedada anui hangge kethei de lei. I ne rangbe za, namai Jisu Khrista ne pa wangbe luane, hekun ching chu lu herei tew ra wang mak lei. Heguang tew ze wang de lei, zu heguang hangkat reno ze wang lei. Pe gu teaching luigum ze pa humble de lei. Zu wang dai gu re lei Jisu. Namai wangbe za reno ze wang lei. Kane keliabe Revelation herau gu kena ge rangbe ze wang dai gu re lei. Wang daibe mai a hekun habe chu lu ze, keliabe ge Revelation ge rangbe ze hekun habe ge chu lu ze wang gu lei. Zai chi hekun habe ge chu lu wang rabe za, herei tew ra, peteureime du tew ra, pechu kechau kanggi mei, mezu tew ra gu de lei. Kane chipau mai a anui hang a ri de lei, chi a anui hang ma lei. Kane keneibe puipeume leina, Jisu wangkeu daibe mai ge anui pechai su lu wang rabe kau lei. Verse na 8 ge, hekunmerângne benai pe poine je penui ne gau wang de lei, zai penai ching ge penui paî tap kai lu pe peireige pa kantau de lei. 8 ge, dadege baudime ne ’mpuî ge penui paî ramme kam gai de lei, zai hangkesame ne tenungchu lu ’mpuîki ge kam gai de lei. Marka ge raw daibe ge, Marka 11 gu 8 ge, misonggame ne penui paî ramme ’mpuîki ge kam gai de lei. Hangkesame ne helu gene tenung but, tenung bua ramme kiak lu kam gai de lei. John gene raw dai ge, ’nchangtu ramme penui tei lu, pechu suidau ra tat ti de lei. Cheu lei. Aige anui ruage kechîngme ram ne rang de lei. ’Nda kungsaime guangpeu du pua ra ra lei, lei. Zai, haiang i le, kaha ’mpui, ’nda zieme rai bambe mei, azangpui du pua ra lei, pua du seu lei. Sam ne namai print, ai print town ge, mi ge kelak ibe kau ne, holy marriage tew e, ’nsimrim tew, di tau na, I ne ning nai ba, nai ram ra ki ge lei, aia pa carpet kedibe, kibe, kamai bam ta lak lei. Dana i hemei ki tatbe ge lei hedau lei. Hemei ki wang zai ne, carpet kedibe, i sang kedi lei, kacham kau lei. Zai ne Jisu Khrista namai kunching chu be du, nra ze tat dau lak ze kuabe kau ma lei. Zai ne, hera ki ge tat gu de zai ne, gume carpet kam du, kai lu pa ’mpui pa tat gu rabe ge, sam ne heguang menau hube gume ge, pui kete, kam zai tun ngai lu chige, keru pit kai lu. Pengeu tew ai kau lei, pechu tew ’ndi ai kau lei. Kane namai Jisu Khrista ne Jerusalem ge heguang tew ze gutbe luage, kenu ge rang di gume, Lazarusbe du tewmi gai bei dege, hera sam seu lu, ngau lu, seu lu medui, ning dau lak ze. Pe gu miracle. Lazarusbe gu story, John 11 gu whole chapter pi ze ning ngau de, kum tak tew di mei be. Ziemmena hangge hopeless. Nta ku, nzu de lei, chang de lei, mi pa kepei pu chang da pe rabe kau lei. Lang chaibe du lang medai ne chang ne, pechu tew nring ai bei da. Dega mina ramme ze pa tew nring aibe rasam ze seu kam de lei. Dega mina ramme ze, pechu ngau ai neime ge, pe ku message ngking ai neime ge, zai tew ze neu ze lei ze lak ze, tewkamibe lu nei ze pe chai suime ge, chige pe gu keneme, ze Jerusalem bia pi penui zu lei. Ze wang la de lei be seu lu dege Jerusalem tem gene lei ze pechu hedau ra suidau pat de lei. Group kena, ze hia hedau de lei. Chige kelak ime lei la da, kelak siame lei la da. Zai, kecham, kecham, lu nei kau lei la da, lu ai labe kau lei la da. Zai ne Jisu Khrista ne, nda nai ge miracle tew bibe ziegene, pe sui i sa ra tew dege nang aize rangsu, Jisu du suangsu, Jisu nang su tewmi lei rangsu, pe kau lei la da. Ziemmena mix kau chige herua gai de lei. Herua gai lu ze, pe paî pe nî bamme ram ze, hekunching ge tap kaibe runne mak ge, pa tawang ramme mpui ki ge, carpet gum ze kam mai de lei. Kane i gumme ke, kegame kelak siame za, heuze, tenung chut lu lei, tenung chutbe heuze, ning dau lei. Kiakbe cham, chutbe cham de lei. Heuze kiak lu ze chize, chut lu ze kai de lei. Hechipau peireige pa tewwang de lei. Zai, aipau, hangsame ne pau nchangtu, aize tei lu ze, Jisu zu suang ze, penui Jerusalem ge gut de lei. Zai chuna ne aipau, nchangtu, aipau lam ge pie gebe lu ze, kenu anui rang ai dibe gum ze. Aize kedei helumbe bam gene kie lei. Zene aipau ze dekau hangge, degumme kechangbe dekau gu important bam mei ze, Bible ge pheu mei ze pheu gu daibe luage. Leviticus 22 gu 40 gene 42 ge pie gaibe luage, aigum ze. Ke raube ze, aize festival ka lei, hetiam paîki, hetiam paîki lei Leviticus ze raube ze. Leviticus ze raube ze hetiam paîki lei. Jewsme penui festival, seruk sena taikeube ting ge, ai hetiam paîki. Ze ndana liakau ge pie ge kapuang ngi ge dekau mei chi ta di lei. Ziekau ge pie gu dai ge hetiam paî ngi dai ge chi ta di lei. Kane English ge pie di si dege tabernacle ne, aize temporary ki lim gai lu ze bambe ze. Chize chipau ngibe mai lei. Chipau mai ngi ge aipau nchangtu ramme ze tei lu ze penui bam lei. Hezie sena. Rapeu suage hezie sena ningnui sui nta bam ra lei. Anui Manipur gane, nzinai ge Holy Week ngau diu da, holiday, Passion Week ngau diu lei. Zene kedadabe ge du seu lei kane, ai Nagaland na Christian state tane ge Holy Week, Passion Week ze seu zu mak lei. Heleu du, kedadabe pa nchui sui kane, aipau full week, namai gene wang ge wang kedaibe Sunday kechangbe ze, bam ze, hangsame, chipau mai ge tat mei, Bethel tat mei, chipau ting ge tak tew ma, hemei tew ma, hemei rei ze, zene fasting tew ze, fasting tew ze, zene hegi nsangne ge message pei ze, pa mai ge, mai ze, pa heguang tew gu ta, nchun nai ge pa aize tew da, na nai ge aize tew da, pa medai mai pa mengeube mai ge, pa medaibe nai ge pa court ge tat da, ze pesin perin tew message sa ze, pa chai da, zaine herau ge pa bam da, zene Easter Sunday nai ge ringchu dai da message pei ze. Kecham cham ze tew ze bam de lei, kane anui bam de lei. Kane ai Jewsme ge du pie ge one week Tabernacle Festival penui bam lei. Zai i aize rang di mak gu lei peting cham dibe ziegene. Israelme dui Red Sea kape lu ze langchum ne pethai dege tehangbe lu ge hedui ga lei. Hedui ga dibe ziegene Moses du complain tew lei. Zai piebe lu ge hedui ze dau de lei. Kane zi chize sak kai dege sak dau dai lak chi lei. Mara, kari, dege keleu lia chu dai lei. Kane hedui ze, hedui ge tuaibe lau ze, hedui ge tuaibe lu ze, hedui ze pum dai lei. Exodus 15 gu 27 ge rangbe ze penui Elim kacheube bam ge, meupi bang, kenu ge rang ze, meupi bang 70 bambe bam ge penui wangchang de lei, zai chige hedui bam hia ge, tezei bam penui tew gai de lei, chige penui sau ’ntak kenak gai de lei. Pa kechumbe ne, Deborah kacheube pui Israelme gu samrambe pui, samrambe medai gu mengeu ge. Deborah kacheube pui aipau pamneu, pam bang kangge ’ntau lu ze pa ne Israeliteme du samram ze bam lei. Chipau ting ge heguang ga lei. Kane Deborah kacheube pui ze, Hera ne pechu extra ningching pei gaibe ge pa samram ze bam lei. Zene kane mâge mâge program pa kai dege tent, phaiki lie mai lu bam de lei. Kane chipau ting ga phaiki lei bam sua ma lau lei. Ze pam kang gene ’ntau lu ze chigene pa samram ze lei. Zai Psalm number, pa medaibe ge, Psalm number 92 gu verses 12, 13, 14, te kiakeube lu ge, Israelme dage Hera ne suangaibe ge. Ziemmena ka'nzeibe kau, kapelingbe kau, tesietatbe kau, pe dage pung ze sabe, zene pe dage ka'nchibe, zene perachi kie ze ka'nchibe, zene ringtie ze ringbe, ze Psalm number ge rau lei, i lu kai kia de ra da, kapelingme â ’nchang bang gum zai ka'nde lei, zai Lebanon ge kedar chingbang gum ze chîngchu lei. Penui ze Tingwang kilûng ge tau gai bei de lei. Anui Rapeu ki siam gene penui ze chîngchu lei. Penui â chîng di chaine du penui rachi ’nchipat ze, penui ra yi ze ringdiak tau bam lei. Hera dage ngeu gai lu ze, perachi kekie ge ka'nchibe, aipau pam zu ze tei ka'nda de lei. Zene Songs of Solomon, heleu ramme gu heleu ge pie daibe lu ge, heleume du aipau pam bang du ze tei ’nda lu ze, nang â pam bang gum de lei ze, heleume du tei ’nda lei. Zai, natube ge, pam gu natube ge, temple, Hera ki, Israelme gu temple ge, Solomon ne tewbe temple ge, aipau pam neu du tei lei. Dekau ge tei lau, ’ngkam ge giak kai lei, ’ngkam ze pi medai lei, pi medai ge kerubme mie benai, aipau pam bang mie ze rau ai lei. Zaine, wall ram ge du rau ai lei, Jerusalem gu temple ge gu dezaine, heki siam, siam na zum sum lei. Baudime bam rabe bam, ka'nchibe bam, ’nchilangbe bam tew lei. Kane chipau ’mbie leine ge rau ai lei. Aipau Bible i kia lak lei. First King 6 gu 29 gene 35 kechangbe, zaine Second Chronicle 3 gu 5 ke kia zene. Jerusalem temple ndaigum tak tew keru meibe ze ni ngau lei. Chige kakerube tak ze, ning aige ngau i sang la leu de lei. Penui de gum tak tew la. Chize pam lui ze rau ai lube peireige kechak dui zu ai lei lei. Namai mistri, carpentry, furniture tewme ramme ne, penui ne cham rabe teleu rabe teleu lui sui, a lu ge ngau i ra hangge burnish kai ge. Ngau i lube peireige ne ping ’nggau lik ge tut kai lu kai lei. Chipau siak lau de lei ning ai lei. Jerusalem temple ge pam mi rau ai lube lungki gene lei ze, gold dui ne lua lei. Namai anui gold dui du ga de lei, namai anui printang zem ra kia. Gold du ga da, mâ pam mi du ga da, aige rapa du ngai bru lei. Kane Jerusalem gu temple heli ning aige, pechuine perui laleu de lei, pe lungki ngau ibe ze, gold dui ne lua lei lei. Ze namai anui gu ringting ge du, pi gaibe luge, pi gaibe luge, Psalm number 92 gu verses 12 to 14 ge ki gaibe luge, pam gum ze, namai anui ringting du, nang ringting du, a ringting du, lung ze laleu mei de gum la. Pam, zene aige Psalm number ge, Exodus ge, Judges ge kia keu dibe ze, important tew tei ze bambe ze. Namai anui le chigum laleu mei. I tingsu pi di si da lei. Rangkâng gei ge, ui habe sui blank sui ge, Mahatma Gandhi pei bam rei mei ga di mei be ze, nda bam de lei. Kane na kakechibe teleu pa daibe ge i rang ra deu ge, bam mei ga mei pei di si ge la la rei lei. Mahatma Gandhi pei mei, anai pau, Mahatma Gandhi, peikuak pau. Kane tew ngga ma lei. Ku ta tewbe tew ngga ma lau. Pam neu lei ze mbang de lei, ta ku ku de lei, mi ru tuan ta ku ku lei. Kane tew ngga ma lei, na kakechangbe Hera ki ge kai lu ze teipeu ze, namai anui le Palm Sunday ze ngi bam lei. Chigum ze namai anui ringting ge lei ze, pam gu ringting gum ring ra. Samgene i namai aige sap ze bambe peu, hopsampeu ki gabe lei ze. Nchumai i chai di leu su, meramme ne achai ge, azangpeu gum ze, ki gabe gum ze, makane aige pastor gum ze, aige deacon gum ze, evangelist gum ze. Ga di leu su du, tei mak ka dau lak ge. Pe mie ne pie pe la pei leu du, kenu rang lei rangkâng gei ge, Mahatma Gandhi. Daga di kau lei nia ma du du ngau du ngau mak lei pe lu du chi mak ka lei. Samne rang ne hedau du dau mak ka lei. Ne leu du, rangkâng a, rangkâng ge pie ge ngau de lei. Nkau ziene, pe dage mâ kibe bam kau zu. Chigum ze namai anui gu ringting ge lei ze, meram ne, phut dau lakbe. Zane chî bambe, azang gum ze, azang gum ze, teisa ze bam ra hangge, bam gu mei ngau mei. Anui runne lei chak ka lei. Namai meni Palm Sunday tew la lei. Palm Sunday ze rang a de lei. Palm Sunday gene, chize anui ringting ge lei namai Palm Sunday tew ze bambe luigum ze, palm dagene, palm gene anui le lesson kethei lei. Kane Jisu Khrista ne, aige heguang tewgutbe namai gu ge ze, Second King 2, 9 gu 13 ge rau aibe ze, heguang Jehu acheube peu du, heguang hangge nu kai lu ze, tau ai lu ze, paîkang gai lu ze, Jehu ze heguang lei, ze sa gutbe gum ze namai ge lei gu lei. Zene i peting tew ndi rabe da. John 12 gu 16, 17 ge pi gai dezai ne, dekau ziegene ziemmena baudime Jisu zu ngau nei ze, Jisu zu suang ze, chize, kechai kering chi ta di nzinai da nai Jisu lam ge sa tau nui bi du, zene, Good Friday mai ze zai ne, pechu techat lau, techat lau, gia ramme dui du chi ta da, haimena ne, Hosanna, Hosanna sa ze nrung dibe ze, dekau ziene lau, du tau na. Pe gu tâtew chai sui de lei. Pe gu tâtew gene, ngau lu ze, mina ramme hesui yi di lei. Chine, seu de lei. I rakiangname du, bau du lei rakiangname, mâ ge cross mei mâ meibe luge. Kai, anui le Hera du misui ze tua ke lei, heleutew ke lei, nrung ke lei, lim ke lei, ku de lei nege. Nane, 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 chak pei leu du, nane, nane, ta. Nege penui zu rang lei. Mâ lei, anui ziemmena du tua ke heu ku mâ lei. Davidbe gumme, anui heleu ge tewme. Davidbe gumme i lei ze, heleutew nei lei. Davidbe gum ze i lei lim nei lei. Heu ze. Herui a dage wang ma i lei Davidbe gum ze suang nei lei. Chine, Hera zu tua ke lei. Ku ku kau lei. Nege du, ntiprip, ta di di bam lei. Be namai aige lei ze, Hera gu tâ ning dau lakbe ngau ai lu ze, penui sui yi ze sa ze, nrung chu lei. Pe gu tâtew ngau ai dege. John 12 gu 15 ge, hingse lau Zion na ’mpuî gau, pie la lau, ning nui, ning wangpeu hekunmerângne chingchu ze wangmui de lei. Mathai ge, Mathai 21 gu 9 ge, zai baudime, pe su ge tatme, benai pe chai ge tatme, Davidbe na, Hosanna, Tingwang ziegene wangkeube peu ze peize yi lau, hulangbe ge Hosana. Marka 11 gu 10 ge, anui peu Davidbe gu heguangram, wangkeube peize yi lau, hulangbe ge Hosana. Luk 19 gu 38 ge, Tingwang ziegene wangbe heguang ze peize yi lau, tinggîm ge peize yi lau. John 12 gu 13 ge, Hosana, Tingwang ziegene wangkeube peu ze peize yi lau, Israelme wangpeu ze, ze sa nrung de lei. Hosana, Hosana, sabe kie ze. Aize pelane mix si kau lei. Kenu rangbe ze, ziemmena yime du la da, siame du la da, chige kelak yime du la da, kelak siame du la da. Zene Jisu zu suang ai neibe kau lei la da, suang ai labe kau lei la da. Leu du sa nrung lu lei. Hosana, acheube kie ze, anui zu nripat kai lau. Anui zu nripat kai lau. Nripat kai lau, be ze, nkau ziene nripat kai lau. Pe gu ta pe dage rezie la lei, be chibe ziegene. Pa ze hera na lei, be chibe ziegene de lei. Mathai 21 gu 10 ge, zai Jerusalem pa gut bei dege, namdi ge nteumena keleu lia bam di de lei. Aize chau lau, ze penui kacheu de lei. 11 ge, zai baudime, baudime ne, aize kemeu'mpeu, Jisu Galili ram Nazareth'mpeu de lei, kacheu de lei. Jerusalem city ze namai ze, keleu lia ze bambe tingpui de lei. Keloa ge bambe ting ane, anui le tenung. Pamneu lei, pamneu lei lei, leu du nchang bang heli gum, pe bang a gum langlang ne, puâ tat tat lei, chize tei lu ze. Zai a kinapeu du pa du keloa ge Sunday school teibe ge, sambam ramme neu ze, neu aibe lo ge i keloa du ning lei. Anui raki keuzibi gu, keuzibi lu ze raki bapat dezaine, keloa heleu tew ze, pengeu di lau, hallelujah, apau leu tew ze keloa ro ze, tat ze namai, ai pamneu tei lu ze sa ze tat de lei. Lestu, aia town city da, makaine anui a, mina du cham, meramme tewbe gum ze lum tew ze pe lakbe ziegene, heuze heraki ne kehe kai ta lei. Lestu, Jerusalem gane namai aize keleu lia ze bambe ting de lei. Kane Luk kereu sekui gu himreu sekui hedai ge pie gaibe luage, Pharisime za chize nei mak lei. Nei mak lei. Penui ne, acheu ze, Pharisime dui ne, keteiliabe peu, ning keneme ze ngiambe lau, kacheu. Kane pak ze, I ningnui je rang lei, aime ne zing bam di zai â, chi tingchu ramme ne nrungpat gu de lei, acheu de lei. Ze, mina kekieme ne, pesuitewme, tewmangme, kime, kesiame, kelaime, kelaksiame, chita zi ze nrung keleu lia, o, adege Pharisi mâ penui lung hereu chu di de lei. Penui lungge bam lak di de lei. Chigine kamrabe pui ’mpeu ze Jisu zege wang ze rang de lei. Kam tu ni lau. Kane Jisu ne rang lei. Ai hename dui aige keleu lia bambe bau ne zing lei leu su du, ’nchu ne lei ze, ’nrung di gu lei, ’nkiak ze ’nra di gu de lei. Jisu chaikeu bam aige degum ze, pat ti bam mei, chia Good Friday mai ne anui seu de gu lei. Jisu Khrista pa chaikeu be luage, nui lei pi mi ni lau, ’nchu ramme ’ngkak lei, herau ramme le lei, kechaime ramme chu lei. Chia Good Friday mai ne ki de lei. Zai i peting tei du tei bam ra i da kane, zai anui peting kena ra wang dibe luigum, lungniau dibe luigum, aigene sam ta kai ra lei. Kane, nama i ne rang ai neibe ze, Palm Sunday, Palm Sunday, pe ze bam ze. Palm, acheube ze, kenu rang ai dibe gum anui chi de lei. Kane Palm gu life kepiebe luage, Psalm number 92 gu 12, 13, 14 ge lau gaibe ze. Nama anui ringting ge du, Palm dege teibe gum ze tei ra hangge anui le tew ke lei. Kenu rang de lei, Palm mi aize, pebang tei ze sau ’ntak pe runne mak ge, heraki ge, a ki lungge ma, nang ki lungge ma, tak kedaube ki ge ma. Kane heraki important hera du suangbe bam ge, aipau Palm zu ze tei lu, Palm mi giak lu tei ze bam ze. Namai nang i lei ze, nang gu kibe ze meramme ne teisa ze bam ra, anui lei lung ra de lei. Kenu ga rang lei, rangkâng gei ge, anui paumi, raw gai lu, giak gai lu, giak gai dai, rangkâng keteime leine. US ma sui, we trust in God. Acheube ze rangkâng leine ge kai de lei, kenei de lei kane, namai India ma hangge, anui paumi kenei tu chak te bam lei. Chigum ze namai anui gu ringting a lei ze, Hera ne teima tau lak zing, anui dege Hera ne anui ziemmena ne lei ze, azang gum ze, azang gum ze, ze bam ringting. Palm gu ringting gum ze. Palm gu life ge patibe gum ze. Namai anui gu life ge lei, teina de. Palm neu gum ze, meramme ne teisuame ringting de de lei. Namai, Palm Sunday, Hera zu suang ra, Hera ngeutew ra, hesui yi ze, kechîngme, hename, Hera sam king mei ze, wang gai ze bamme, nangnui haimena reige, Palm Sunday gu sui gu tei ze, nangnui haimena reige, peize nangnui sui yi, nangnui si ring, nangnui ringting renew tew lu ze bam lu lau, be rang a lei. Israelme oti ting gene, tew ze continue, tew ze nakaria chang ze tei ze bambe gum ze. Namai anui dage lei ze, anui gu gut ibe, meramme ne teisa ze, Hera ngeutew ndi ze bambe tew ra tew lu lau, be ze, i haimena ze rang a lei. Kingai dime haimena reige, pei Hera ne hiname ra da.